ཨོ། ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་འཇིགས་སུ་རུང་ཞིང་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་མཆོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་དབྱིངས་སུ་མི་ཤིགས་པ་སྨོན་ལམ། རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་པོ་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཆོག་གསུམ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་སོ། བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་པ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་པ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། དེ་ཡང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ། མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། གང་ཞིག་གསན་པར་བྱ་བའི་ཆོས་ཀྱི་རིམ་པ་ནི། མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པས་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་དམ་ཆོས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྒྱན་ཞེས་བྱ་བ་དེ་ཡིན་ནོག་ད་དེ་ལ་ ད་ང་དང་ཡིན། རྒྱུ་ནི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་སྟེ། རྟེན་ནི་མི་ལུས་རིན་ཆེན་མཆོག་རྐྱེན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་སྟེ། འབྲས་བུ་རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ། ཕྲིན་ལས་རྟོག་མེད་འགྲོ་དོན་མཛད། ཅེས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། ད་སྤྱི་སྡོམ་དྲུག་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་ནས། ད་ང་དང་དག་ས། ཐབས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་གསུང་བ་མཛད་དེ་ན་སྐབས་ནང་ང་འཕྲོས་ཏེ་ཡོང་སྟེ། ད་དེ་གདམས་ངག་པོ་ལ་ད་ང་དང་ལེའུ་བཞི་པའི་ནང་ང་མི་རྟག་སྒོམ་དང་འཁོར་བ་ཡི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་བཅས་པ་དང་བྱམས་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཏེ་དེ་ལྟར་རྣམ་པ་བཞི་ཡིས་ནི་དེ་ཡི་གདམས་ངག་ཐམས་ཅད་བསྡུས་གསུང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་དང་ཚེ་འདི་ཡི་སྤྱོད་ཡུལ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སྲིད་པའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལས་འབྲས་དང་བཅས་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། ཞི་བའི་བདེ་བ་ལ་ཆགས་པའི་གཉེན་པོ་བྱམས་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག། སངས་རྒྱས་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་མི་ཤེས་པའི་གཉེན་པོ་ལ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་སྒོམ་པའི་གདམས་ངག་གསུང་བ་མཛད་དེ། ད་གདམས་ངག་སྣ་ཁ་བཞི་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་བས་ན་ནི་ང་དང་དག་ས་ གདམས་ངག་ཚིར་ཀ་གཉིས་པའོ། འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་དང་ལས་འབྲས་སི་སྐོར་བོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ད་དེ་ན་ནི་ང་དང་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ཞུ་ན་འཁོར་བའི་སྐྱོན་ཞུ་ནོག། ད་འཁོར་བ་ང་དང་ཚང་མ་འཁོར་ན་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ང་སྐྱོན་ཡོད་ཀྱག། སྐྱོན་ག་སྐྱོན་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ང་བདེན་པའི་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཞིག་མེད་ནི། བདེ་བའི་མ་ནི་ཀའོ། འགྱུར་བྱ་མེད་མཁན་ནི་བདེ་བ་ཞིག་ང་དང་ཚང་མ་ནམ་ཡིན་ནའང་ཤར་ཅེས་མེད་དེ་ནོག་གསུང་མཛད་དེ། འོ་དེ་གསུངས་པ་ད་ང་དང་འཁོར་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་འཁོར་བ་ཟེར་ཞུ་ན་ད་ང་དང་བརྟེན་ནས་ཐོགས་པའི་ཁ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཁྱེར་ན་མཉམ་པོ་ད་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ཟེར་མཁན་ནི་དེ་བརྟེན་ནས་ན་སྐྱེ་ནོག། གསུངས་པ་དེ་ཚང་མའི་ནང་ང་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། དཔེར་ན་དམྱལ་བའི་ནང་ང་སྐྱེ་ན་དེ་ནི་དམྱལ་བ་ཚ་གྲང་ང་སྡུག་བསྔལ། ཀའོ་དམྱལ་བ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ཉི་ཚེ་བ་དང་ཉེ་འཁོར་བ་ཞུས་ཏེ་དེ་ཚང་མའི་ནང་ང་འོ་ད་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་གསུང་ང་མཛད་དེ་འདུག་བ། ད་དེ་སྟེ་ནི་ང་དང་དུད་འགྲོའི་ལུས་རྟེན་རྫོགས་ཤེས་ང་དང་སྐྱེ་ན་ཅི་ལོ་ཡི་དྭགས་ལ་སྐྱེ་ན་ག་དོ་ཡི་དྭགས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། འོ་དེ་གསུངས་པ་སང་ད་ཡི་དྭགས་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ དང་ག་ཟུག་ཡི་དྭགས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་གཤིན་རྗེ་ཟེར་མཁན་ནང་དེ་ནི་དེ་ལ་འཕྲོས་པའི་ཡི་དྭགས་ཟེར་ཏེ་ནང་ང་གཉིས། ད་དེ་ནང་ནས་ང་དང་ཡིན། ད་དེ་ལ་འཕྲོས་པའི་ཡི་དྭགས་ཞུ་མཁན་པོ་ལ་ཟས་སྐོམ་ལ་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཡོད་པ། ནང་གི་སྒྲིབ་པ་ཡོད་པ། ཟས་སྐོམ་ལ་སྒྲིབ་པ་ཡོད་པ་ཟེར་ཏེ་ནང་ང་གསུམ་ཕེས་ཏེ་ད་དོན་དག་པོ་དེ་ཚང་མ་ཡི་དྭགས་སེམས་ཅན་ཡིན་ནོག། ག་ཟུག་ང་དང་ཟ་རྒྱུ་མེད་པའི་འཐུང་རྒྱུ་མེད་པའི་ང་ཟ་རྒྱུ་ཅིག་ཡོད་པས་ན་འཐུང་རྒྱུ་ཅིག་ཡོད་པས་ན་བསམ་མཁན་ནི་དེ་ན་བསམ་པ་རེ་ང་ཁ་དེ་ནི་ག་ཟུག་སེམས་ཚེགས་པའི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། དོན་དག་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་སེམས་སི་ནང་ང་བདེན་པའི་རང་མ་ཧ་ལས་ཤེས་སི་དཀའ་ངལ་ཆེན་མོའི་ནང་ནས་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་ང་ཀྱག། འོ་དེ་ཚོ་ང་དང་ཡི་དྭགས་ལུས་ལ་སྐྱེས་ན་ཡང་སྡུག་བསྔལ། ད་དེ་སྟེ་ནི་ང་དང་དུད་འགྲོའི་ལུས་རྟེན་ལ་སྐྱེས་ན་དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་དང་དུད་འགྲོ་བོ་ལ་ད་ང་དང་རྐང་པ་མང་པོ་ཡོད་མཁན། རྐང་པ་བཞི་པ་ཅན། རྐང་པ་གཉིས་པ་ཅན། རྐང་པ་མ་ནེ་མེད་མཁན། འོ་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་སྐྱེས་ན་ཡང་འོ་ད་ཁོའི་ནང་ང་ཁྱེད་དེ་ན་ལུས་རྨོངས་པ་ཡིན་མཁན། བསམ་བློ་བཏང་མ་ཤེས་མཁན་ཡིན་མཁན་བེ་བཞག་སྟེ་ནི་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ཟ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཡ་དེ་ན་ཚོ་ང་དང་ས་དེ་སྡུག་བསྔལ། སོན་ཏེ་ཡ་དེ་ན་ག་ཟུག་ང་དང་གཟུགས་པོའི་ཁ་བེའང་ཕུད་དེ་ཡོད་མཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ། དེ་མ་ཚད་པའི་ང་དང་བཀོལ་སྤྱོད་སྤྱོད་དེ་ཡོད་མཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ། མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་སྟེང་ནས་ང་ཏང་མཐོ་རིས་གསུམ་མི་ནང་ང་མིའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སྐོར་བོ་མདང་ང་ལ་ང་ཏང་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཀ་བོ། མིའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་མིའི་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་སྡུག་བསྔལ་གསུང་བ་མཛད་དེ་དེ་ནི་དེ་བོ་སྐོར་བོ་མདང་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ད་མིའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ནང་ང་སྡུག་པ་དང་བྲལ་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ན་ཚོ་ང་ཏང་མི་སྡུག་པ་དང་ཕྲད་པའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ན་ཚོ་ཟེར་ནས་གང་འདོད་པ་བཙལ་ཏེ་མ་རྙེད་པའི་སྡུག་བསྔལ། རྙེད་པ་སྲུང་དཀའ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཞུས་ཏེ་ད་རུང་སྡུག་བསྔལ་བཞི་རྣམ་ཆ་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་བོའི་སྐོར་ལ་འཕྲོས་འདུག་ཏེ་ཞུ་ཆ་ནོག་ཞུ། གསུངས་པ་སང་ད་ཕྱག་དཔེའི་ནང་ང་གཟིགས་ཀ་ན་སྡུག་པ་དང་བྲལ་བའི་སྡུག་བསྔལ། སྡུག་པ་དང་བྲལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནི། ཕ་མ་བུ་ཚ་ལ་སོགས་པ་ཡིད་ལ་གཅགས་པ་ཤི་བའི་ཚེ་མྱ་ངན་དང་གདུང་བ་དང་། སྨྲེ་སྔགས་དང་ངུ་འབོད་ལ་སོགས་པའི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་དོ་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་ཁ་སོ་ང་ཏང་སྡུག་པ་ཞུ་མཁན་བོ་སེམས་ཟེར་ན་ང་རང་ང་ཐད་མཁན། རང་ང་དགའ་མོ་ཚོར་མཁན། རང་ང་རྒྱལ་ལ་ཚོར་མཁན། རང་ངི་གཅེས་པ་ཡོད་མཁན་བོ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། ད་དེ་ཚོ་བས་ང་ཏང་གཅེས་པ་ཡོད་མཁན་ཐད་པོ་དགའ་མོ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ནང་མཉམ་པོ་འབྲལ་ཏེ་ཆ་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་སེམས་མི་ནང་བདེན་པའི་མ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག། དཔེར་ན་ཀ་ཟུག་གི་ནང་ཞུ་ན་ཕ་མ་བུ་ཚ་ལ་སོགས་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག་པ། ད་ང་ཏང་ཚང་མ་སུའི་ཁ་བརྩེ་བ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་ཕ་མའི་ཁ་བརྩེ་བ་ཡོང་ནོག། རང་ངི་བུ་ཕྲུག་གི་ཁ་བརྩེ་བ་ཡོང་ནོག། རང་ངི་གཞི་མེད་ལ་བརྩེ་བ་ཡོང་ནོག། གསུངས་པ་ས་ནས་ད་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཞག་ཤིག་ན་ཞག་ཤིག་རང་ནང་འབྲལ་ཏེ་བེས་ཏེ་ཆ་ནང་མཉམ་པོ་ཞུ་ནོག། ད་ཡིད་ལ་གཅགས་པ་ཞུ་ན་སེམས་མི་ནང་ཁུ་བ་བདེན་པའི་རང་ང་ཏང་ཉེ་རང་ངི་སྙིང་གི་ཁ་བོར་རེད། ཉེ་རང་ང་ཚང་མའི་སང་རྒྱལ་ལ་ཚོར་ར་རག་ས་དེ་རང་ངི་སེམས་མི་ཁ་ཉར་ཏེ་བོར་ཅེས་པོ་ཡིན་ནོག་པ། འོ་དེ་ཉར་རེ་བོར་མཁན་བོ་རང་ང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། ཕ་མ་ཡིན་འགྲོ། བུ་ཕྲུག་ཡིན་འགྲོ། ཡ་དེ་མ་ཚད་པའི་རང་ངི་བླ་མ་ནང་སློབ་དཔོན་དགེ་རྒན་ཡིན་འགྲོ། སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ནང་དེ་ཚང་མ་ཞོད་ཀྱག་ད། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཤི་སྟེ་ཆ་བའི་གནས་སྐབས་ཟེར་ན་ང་མྱ་ངན་ཞུ་སྟེ་ད་སེམས་མི་ནང་ཁུ་བདེན་པའི་རང་མ་ནས་སྐྱིད་པོ་མ་ནས་མེད་མཁན་སེམས་པོ་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ལས་རང་བཞིན་ཅན་དུ་ཤར་ཆགས་མཁན་ནི་སེམས་ཅིག་ཡོང་བ་ཀྱག། འོ་དེ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་གདུང་བ་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་སེམས་མི་ནང་ང་ཅིའི་གདུང་བ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་སེམས་མི་ནང་ཁུ་བ་བདེན་པའི་རང་ང་ཏང་མི་བཟོད་པའི་གདུང་བ་ཞིག་ཡོང་ནོག། ག་ཟུག་ང་ཏང་རྨ་ཁ་ཞིག་ཆགས་ཏེ་ཡོད་ན་རྨ་ཁ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པའི་ཁ་ག་ཟུག་ང་ཏང་ལྕགས་ཀྱི་མེ་ཚན་ཏེ་ལན་ཏེ་མེ་ཏལ་རྨ་ཁའི་ཁ་མེ་ཏལ་དང་ཙོགས་ སེམས་མི་ནང་ང་བདེན་པའི་རང་མ་ནས་མ་བཟོད་མཁན་ཅིག་གདུང་བ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་བ་ཀྱག། ད་དེ་ཡོང་པ་མ་ཚད་པའི་སྨྲེ་སྔགས་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་རང་ངི་སེམས་མི་ཁ་མ་བཟོད་མཁན་པའི་བྱས་ཏེ་དེ་ན་སེམས་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་སྤེ་ར་བོ་ཀ་བོ་ང་ཏང་ཁའི་ཁ་ནས་ཡང་ག་ཟུག་ང་ཏང་མ་ནས་སྐྱོ་མའི་ཚུལ་ལ་ བིང་ངེད་ཀྱག། ཡ་དེ་ནས་དེ་ནང་མ་ཚད་པའི་བིང་ཅེས་པོ་ངུ་འབོད་ལ་སོགས་པ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ན་ནོ། རང་ངི་དེ་ནས་ག་ཟུག་ང་ཏང་དག་ས་ལས་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ད་རུང་ངི་ནང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཟེར་འདུག། ངའི་ད་ཅི་ཆོག་བྱང་ཐང་ཕྱོགས་ལ་དེ་ཙོགས་ཐམ་པ་ཞིག་ད་ཡོང་ཅེས་མིན། དཔེར་ན་ང་ཏང་མི་ཞིག་གྲོངས་ཏེ་ཆ་ན་དེ་ན་དེའི་མཇུག་མ་ནས་པད་ཀུ་ཅོ་མང་པོ་བཏང་འདུག་ཟེར་འདུག། ད་ཁོའི་ཅི་ཆོག་ག་རེ། ད་རང་ངི་ཨ་ཕ་ཡིན་འགྲོ་རང་ངི་ཨ་མ་ཡིན་འགྲོ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ནང་ཁོའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་པད་ཁོ་ཕ་ལ་ནས་ཡོད་ཕི་ཏ་ནས་ཡོད། ད་ང་ཁྱོད་རང་ང་ཕངས་ཏེ་སོང་ཏོག། ད་མ་ནས་དེ་ཟུག་ཟེར་མཁན་མ་ནས་དེ་ལུགས་སྲོལ་བཙོག་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་འདུག་བ། ལགས་སེ་གཞུང་འཁོར་སྐོར་ལ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཚོར་བ་མཐོང་ང་མི་ཤེས་ཟེར་ན་ངན་མ་ངན་མ་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་དེ་ཟུག་རེ་ཡོང་འདུག་བསམ་བསམ་རེ་ཡོང་། གསུངས་པ་སང་འོ་དེ་ཚོ་ངན་མ་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་འོ་ཡི་དག་ས་ང་ཏང་ངུ་འབོད་དང་སྨྲེ་སྔགས་ཟེར་མཁན་འོ་ནོ་དེ་ཡིན་ཀྱག། ཀ་བོ་ང་ཏང་དེ་ནས་ཁོའི་ཕ་མའི་ད་དྲིན་ཡོད་དྲིན་བརྗོད་ཅོ་རུག་ཟེར་ཏེ་ངོ་མ་ཅོ་ན་རང་ཕ་མའི་དྲིན་ཚོར་ར་ན་རང་སེམས་མི་ནང་ང་དྲིན་ལ་དྲིན་ཚོར་ཏེ་རང་ཕ་མ་བསམས་ཏེ་ཕྱག་མཆོད་འབུལ་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ནོག། དེ་ཡང་ཞི་བའི་ཐོག་ནས་དེ་བོ་མེན་པ་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ནས་ག་ཟུག་ང་ཏང་མིའི་སྐུ་ཕུང་ཀ་བོ་ད་ང་ཏང་ཆེ་སྟག་མ་བྱས་ན་རོ་བ་ནོག་པ། མིའི་རོ་དེ་ནས་ག་ཟུག་མེ་ཧྲག་ག་ཁྱེར་ར་ན་མཉམ་པོ་རྒྱབ་ལོགས་ནས་ཀུ་ཅོ་བཏང་སྟེ་ད་མ་ནས་མི་ཟེར་དགུ་ཟེར་ཟེར་ཅེས་པོ་ལྷེ་མིག་མན་ཀྱག། ག་ཟུག་ང་ཏང་ཇུ་ལུས་བཏང་ཙོགས་གྱུར་ཏེ་ཀྱག། འོ་དེ་ཙོགས་མ་ནས་མེན་པ་ལ་ཞི་བའི་ཐོག་ནས་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མན་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ཕུང་པོ་རོ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡིན་ནའང་རྣམ་ཤེས་ད་རུང་ཡིན་ནའང་འཁོར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཧྲི་ཅེས་ཟེར་ནོག། དེ་བོ་རྣམ་ཤེས་པོ་འཁོར་ར་འགྲོ། དེ་བོ་འཁོར་ར་ན་ཁོའི་ཅོ་མཁན་ནང་ཟེར་མཁན་ནང་ཅི་ཚང་མ་ཚོར་ར་ན་མཉམ་པོ་གྲོངས་མཁན་ནི་མི་ཡ་སེམས་མི་ནང་ཁུ་བར་བདེ་བ་ཐོབ་ཅེས་མ་ཁག་སྤེན་ཀྱག། སེམས་པོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་ཧྲུག་དང་སྟན་ཀྱག། འོ་དེ་སོང་པ་ཅི་ཚང་མའི་ནང་ཞི་བ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཀྱག་ཞུ། ངུ་འབོད་ལ་སོགས་པ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་དོ་ཟེར་བ་ད་དེ་ཚོ་ད་ང་ཏང་ཁ་ཅིག་ནི་མགོ་ནང་རྐང་པ་ཚང་མ་དེ་ནི་རྩིག་པ་བརྒྱབ་སྟེ། འོ་ད་ང་ཏང་མགོ་ཁྲག་བིང་བཅུག་སྟེ། དེ་ན་མ་ནི་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་རང་པད་མ་ནི་ཉ་ར་མ་ནི་མ་ཆུ་བ་དེ་ཟུག་ཅོ་ཁན་ནང་ཡོང་ང་ཀྱག་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་ག་ཟུག་རང་ཐད་ཀ་ན་མཉམ་པོ་བེས་ཏེ་ཆ་ན་མཉམ་པོ་སེམས་མེད་ན་གོ་བར་ཐག་མ་ནི་མི་ཐུབ་ཅེས་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་ཀྱག་ད་དེ་བོ་ཅིག་སྐྱོ་ད། དེ་ན་གཉིས་པའི་ཁ་མི་སྡུག་པ་དང་ཕྲད་པའི་སྡུག་བསྔལ། མི་སྡུག་པ་དང་ཕྲད་པའི་སྡུག་བསྔལ་ནི་དགྲ་སྡང་བས་ཉེན་པའི་ཚེ། འཐབ་རྩོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ། ད་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་ཡིན་རང་ལེ། དག་ས་མགོ་མེ་ཤད་ཁན་བོ་རང་ཐད་ཁན་ནང་དགའ་མོ་ཚོར་ཁན་ནི་སྐོར་བ་ནོག་པ། ད་ཡང་མཉམ་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་རང་མ་ཐད་ཁན་མ་དགའ་ཁན་མ་རངས་ཁན་མ་འགྲིག་ཁན་མ་མཐུན་ཁན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་པ། མི་ཚེ་ནང་སོང་པ་སང་འོ་དེ་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་ཐུག་ག་ན་མཉམ་པོ་ཅི་ཆ་ནོག་ཞུ་ན་དེ་དགྲ་སྡང་བས་ཉེན་པའི་ཚེ་དེ་ཚང་མ་ཐུག་སེ་གནས་སྐབས་སེ་ནང་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ། ད་ང་དང་འཐབ་རྩོད་མང་པོ་ཅོ་ཀྱག་ཁའོ་ང་དང་ད་འཛིང་མོ་བཏང་ཅེས། འཁྲུག་པ་བཏང་ཅེས། ཉེས་བཙུགས་ཅེས། ཡ་དེའོ་མ་ཚད་པའི་དེ་ང་དང་ ད་མ་མཐུན་ཁན་ནི་སྤེ་ར་མང་པོ། མ་མཐུན་ཁན་ནི་ང་དང་བསམ་བློ་མང་པོ། མ་མཐུན་ཁན་ནི་དེ་ནི་ང་དང་གནས་སྟངས་མ་མང་པོ་ཞིག་ཤར་ར་ནོག་ཞུ་ནོག་འོ་དེ་ཤར་ར་གནས་སྐབས་སེ་ན་ཡང་ང་དང་སྐྱིད་པོ་མེད་ཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་ནོག་ད་ང་དང་བར་བར་ཡ་དེ་ཟུག་ཤང་ཡིན་ནོག་རང་གཉེན་དྲུང་པོ་ཟེར་ན་ རང་ནང་ཁང་པའི་མི་ཟེར་ན་ཡང་ཚང་མ་མཐུན་ཆ་ཞིག་ཡོང་མ་ནོག་ཆགས་པ་ཅི་ཡོང་ནི་མ་ཡོང་ཆ་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་རང་ནང་ཁང་པའི་ནང་ནས་ཡང་བེས་ཏེ་ཆ་ཁན། ནང་ཁང་པའི་ནང་མ་འགྲིག་ཁན། ནང་ཁང་པའི་ནང་མ་ཐུག་ཁན། མ་མཐུན་ཁན། ནང་ཁང་པའི་ནང་འཛིང་མོ་ཆ་ཁན། འོ་དེ་ཟུག་ང་དང་གང་སྟེ་ཡོང་ནོག་སོང་པ་སང་དེ་ཚོགས་པོ་རང་གཉེན་མ་ཡིན་ཁན་ཅིག་མེད་ཁ་མེད་ཡོང་གོ་ཤེས་ཤིང་ཁག་ཅན་མེད་ཀྱག་ག་ཟུག་རང་གཉེན་ཡིན་ཁན་དེ་རིང་སུ་ཚང་མའི་སང་འཛིང་མོ་ཆེན་མོ་བཏང་ཁན་ནང་ཡོང་ང་ནོག་དེ་རིང་རང་གཉེན་མ་ཡིན་ཁན་སུ་ཚང་མའི་སང་རྒྱལ་ལ་ཆོག་ཁན་ནང་ཡོང་ང་ནོག་སོང་པ་སང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནའང་ཞུ་ནོག་ད་ཅི་ཡོང་སེ་ཆ་ནས་དེའོ་ ཤ་ཏན་ཅི་འདུག་མེད་ནས་ཅི་ཡོང་ཡང་ག་ཟུག་ཞིག་ནའང་ཡོང་ང་ཧྲི་ཆ་ཟེར་ནོག་འོ་སོང་པ་སང་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ། འཐབ་རྩོད་དང་བརྡེག་འཚོག་ལ་སོགས་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་དོ་གསུངས་ཟེར་ཏེ་འདུག་པ། ད་ང་དང་འཐབ་རྩོད་མང་པོ་བཏང་སྟེ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནི་ང་དང་རྡུང་རྡེག་བཏང་ཞུ་ནོག་ད་ཁ་ཅིག་རྡུང་སྟེ་ཁ་ཅིག་བསྡམས་ཏེ་སྐྱིགས་ཏེ་ ཆར་ལ་བཏང་སྟེ་བེར་བེར་བཏང་སྟེ་འོ་དེ་ཚོགས་པར་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ཁ་ན་ཡོང་ཆེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ནོག་མ་མཐུན་ཁན་མ་འགྲིག་ཁན་མ་རངས་ཁན་མ་དགའ་ཁན་ཚང་མས་ང་དང་འོ་ཚོགས་པར་སེམས་མེད་ན་གོ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་བཏང་ནོག་ཞུ་ནོག་ད་དེ་སྟེང་ནས་སྡུག་བསྔལ་ཕྱི་མ་གཉིས། གང་འདོད་པ་བཙལ་ཏེ་མ་རྙེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་དང་། ཡོད་པ་སྲུང་དཀའ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནི། གོ་སླའོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག་པ། ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་ང་དང་ཨི་ཤ་ཆ་ཅན་སྡུག་བསྔལ་པོ་གཉིས་ཀ་ང་དང་ལ་མོ་བཅོས་ཏེ་གོ་ཐུབ་ཆ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ནོག་ད་ག་ཟུག་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་ང་དང་ཨི་འདོད་པ་བཙལ་ཏེ་མ་རྙེད་པ་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་རང་འདོད་པ་ཅི་ཡང་མེད་འགྲོ། མི་འདྲ་མི་འདྲ་འདོད་པ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། འཇིག་རྟེན་ནི་ཁ་ང་དང་ཐོབ་གོ་ས། རྒྱུ་དཔལ་འབྱོར། གཏམ་སྙན་གྲགས། ནོར་ལོངས་སྤྱོད། འོ་དེ་ཚང་མའི་ཁ་ང་དང་འདོད་པ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་དེ་ཚོ་འདོད་པ་ཡོད་ཀྱག་པ། ཡིན་ནའང་ཡོད་ཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ཐོབ་པ་ཐོབ་པ་ནོག་ཞུ་ན་ཐོབ་མ་ནེ་ཐོབ་པ་མ་ནོག་པ། འོ་དེ་ཚོ་ཁ་ང་དང་མ་ཐོབ་ཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ནོག་ཞུ་ནོག་དེ་ནི་ཁ་ཅིག་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ཐོབ་གོ་ས་ཡོད་ཀྱག་གཏམ་སྙན་གྲགས་ཡོད་ཀྱག་རྒྱུ་དཔལ་འབྱོར་ཡོད་ཀྱག་ཡ་དེ་མ་ཚད་པའི་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དང་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ནའང་དེ་གུན་ལ་ཅི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ན་གཞན་མ་ཞིག་གི་ལྐོག་སྟེ་མི་ཁྱེར་རེ་བཅོམ་སྟེ་མི་ཁྱེར་རེ། ཡ་དེ་ནི་གཞན་མ་ཞིག་གི་འཕྲོག་སྟེ་མི་ཁྱེར་རེ། འོ་དེ་ཚོགས་སེ་སེམས་མེད་ན་ང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་ནོག་ད་འོ་དེ་ཚོགས་སྡུག་བསྔལ་པོ་ང་དང་གཉིས་ཀ་བསྡོམས་ཏེ་མི་ཡ་དོན་དག་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་ཡོད་དེ་ནོག་ད་དེ་སྟེང་ནས་ད་མཐོ་རིས་སི་ནང་ཡིན་ཀྱང་དེ་ལྟར་ཡང་ད་ཨི་བོ་བཤེས་སྤྲིང་ནང་གསུངས་པ་མཛད་དེ་ནོག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པས། ལྷ་མིན་དག་ནི་རང་བཞིན་གྱིས་ལྷ་ཡི། དཔལ་ལ་སྡང་ཕྱིར་ཡིད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཆེ། ཞེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་དེ་སྟེང་ནས་ལྷ་མ་ཡིན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཁན་པོ་ནོག་པ། ད་ང་དང་ཡིན་མཐོ་རིས་སི་ནང་ནས་མི་ཡི་སྐལ་བོ་ཤ་ཚར་ད་ལྷ་མ་ཡིན་ནི་སྐལ་བོ་ནོག་ལྷ་མིན་ལ་ལྷའི་སྡུག་བསྔལ་དང་ཆ་མཚུངས་པའི་སྟེང་དུ་ང་རྒྱལ་དང་ཕྲག་དོག་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ། འོ་ད་དེ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་ཁྱད་ད་ན། སྡུག་བསྔལ་ཀུག་ཤོད་ཀྱག་ཞུ་ན། ལྷ་ཡི་སྡུག་བསྔལ། ད་ལྷ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ཡོད་ཚ་མཁན་པོ་རྟིང་ནས་ཡོང་རུང་། དེ་ན་ཙོགས་ཙོགས་ཤིག་ག་དེ་ནས་དེ་བའི་ཁ་ནོན་མ་ཁྱད་ད་ན། ལྷ་མ་ཡིན་ཚང་མ་ཁྱད་ད་ན་ང་རྒྱལ་ཆེན་མོ་ཡོང་ནོག་ཞུ། དེ་ན་མ་ཚད་པའི་ཕྲག་དོག་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ད་ང་རྒྱལ་པོ་སུ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཡོང་ཀྱག་ཞུ་ན། རང་སང་ཐུ་བ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་རང་ཡིན་ན་ང་རྒྱལ་ཆེན་མོ་སྐྱེད་ཀྱག་ཕྲག་དོག་པོ་རང་ངི་སང་རྒྱལ་ལ་རིག་ག་བརྟེན་ཏེ་སེམས་ན་ཕྲག་དོག་སྐྱེད་ཀྱག་དེ་ནས་འཐབ་རྩོད་ཟེར་མཁན་པོ་འོ་ད་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡིན་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་དེ་ན་བའི་བཞག་སྟེ་མ་དགའ་མཁན་མ་འགྲིག་མཁན་ནི་དེ་ནས་སྟངས་མ་མང་པོ་ཞིག་ཤར་ཀྱག་སོང་པ་སང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ། དེ་ལྟར་ཡང་ལྷ་མིན་དག་ནི་རང་བཞིན་གྱིས་ལྷ་ཡི། དཔལ་ལ་སྡང་ཕྱིར་ཡིད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་ད་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་འོ་དེ་ཚོ་བ། དོན་དག་གོ་མ་བཤད་མཁན་ནང་བཞིན་ནི་ལྷ་ཡི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ནང་ཙོགས་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡང་སྐྱར་ཁོ་རེ་ཁ་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ནོན་མ་ཁ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཞེས་གསུངས་སོ། ད་ལྷ་ཡི་སྡུག་བསྔལ། ད་ང་ཏང་ཡིན་ན་ཟུག་གི་དག་ས་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་ཁྱེད་དེ་ན་འཐབ་རྩོད་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཀ་བོ་ཡོང་ཀྱག་ཞུ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ལྷ་ཡི་གནས་ལ་དེ་ནི་དཔག་བསམ་མི་སྡོང་པོ་འབྲས་བུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་། དེ་བོ་མ་བཟོད་ད་དེ་བོ་ལ་ཕྲག་དོག་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་འཐབ་རྩོད་དེ་སྡུག་བསྔལ་ལྷ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་འཐབ་རྩོད་མ་མང་པོ་བཏང་ཀྱག་འཛིང་མོ་མང་པོ་བཏང་ཀྱག་ནམ་ཡིན་ནའང་འཛིང་མོ་རྐྱང་རྐྱང་བཏང་སྟེ་རང་དེ་ནི་ལྷ་མ་ཡིན་ནི་གཟུགས་པོ་ཚང་མའི་ཁ་ལྷ་འོ་ནས་དེ་ནི་ག་ཟུག་ང་ཏང་རྡོ་རྗེ་མདའ་དེ་ཙོགས་སུ་མཚོན་ཆའི་རིགས་མང་པོ་འཕངས་ཏེ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་དུམ་བུ་སོང་སྟེ་སྟིང་ནས་ཡང་ ཡང་སྐྱར་དེ་ནི་ལྷ་མ་ཡིན་ནི་མགོ་ནས་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་བ་ཅིག་ན་འཛིང་མོ་མང་པོ་བཏང་འདུག་ཀྱག་སོང་པ་སང་འོ་དེ་ཚོ་བར་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཀྱག་ད། ད་ལྷ་ཡི་སྡུག་བསྔལ། འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ལ་ཡང་ལྷ་མིན་དང་འཐབ་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ། འདོད་པས་མ་ངོམས་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་དང་། དཔའ་བཀོང་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་དང་། བཅད་པ་དང་དྲལ་བ་དང་གསོད་པ་དང་། བཅུང་བ་དང་འཆི་འཕོ་བ་དང་ལྟུང་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བར་འགྱུར་ཏེ། ཇི་སྐད་དུ་ལྷ་ཡི་བུ་འཆི་བ་ན་ལྟས་རྣམ་པ་ལྔ་འབྱུང་བར་འགྱུར་ཏེ། གོས་དྲི་མ་ཅན་དུ་འགྱུར། མེ་ཏོག་གི་ཕྲེང་བ་རྙིང་པར་འགྱུར། མཆན་ཁུང་གཉིས་ནས་རྔུལ་ཡིན་ཀྱག་ད་རྔུལ་འབྱུང་བར་འགྱུར། རྡུལ་ཟེར་དང་འདུག་ད་ཡིན་ན་རྡུལ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ད་ཀ་བོ་ཡིན་ན་དེ་ན་ཙོགས་པ་ཁྱེད་དང་ལུས་ལ་དྲི་ང་བ་འབྱུང་བར་འགྱུར། རང་གི་སྟན་ལ་མི་དགའ་བར་འགྱུར་ཞེས་གསུངས་སོ། ད་ལྷ་ཡི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཀ་བོ་ཁྱེད་དང་ན་འདོད་པ་ཁམས་པའི་ལྷ་འོན་ལ། ལྷ་མ་ཡིན་དང་འཐབ་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ནོག་ཞུ་ནོག་ད། འདོད་པ་ཁམས་པའི་ལྷ་འོན་ལ་ཧེ། ད་སྤྱི་ཡོངས་ནས་ལྷ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ཡི་འདོད་ཁམས་པའི་ལྷ་འོན་དེ་ནི་ལྷ་མ་ཡིན་དང་འཐབ་རྩོད་བཏང་མཁན་སྡུག་བསྔལ་ངོ་མ་ཁོ་ནང་གཉིས་ཀ་འཐབ་པ་སྐྱག་པ་འཛིང་ངན་སྐྱག་པ། གསུངས་པ་སང་འདོད་པས་མ་ངོམས་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་དང་ད་ཁོ་རང་ངོ་ལ་ཡོད་ཡོད་ཀྱག་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡིན་ནའང་ད་རུང་ངོམས་པ་མེད་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ནོག་དཔའ་བཀོང་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ན་སྙིང་སྟོབས་ཚང་མ་ཁྱེད་དང་མེད་མཁན་ཆ་བཅུག་ཅེས་བྱས་ནས་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ་ཀྱག་འོ་དེ་ན་དེ་འོན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་ལྷ་མ་ཡིན་གུན་ནས་འཐབ་པ་སང་དེ་ནི་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་བཅད་དེ་ཁྱེར་མཁན། ཡ་ང་ཏང་སོ་སོ་ནས་དྲ་ལེ་བཏང་མཁན། དེ་ན་དེ་ན་ཚོ་བ་བར་བར་ཡང་ང་ཏང་བསད་མཁན། ཡ་དེ་ནི་ཅུང་སྤ་དང་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་མ་ནི་དེ་འོ་ཞེ་ཧྲ་དེ་དང་ཆ་ཟེར་ཙོགས། ཡ་དེ་ནི་ང་ཏང་འཆི་འཕོ་བ་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཁ་ན་མ་ནི་མེད་མཁན་ཡང་ག་ཟུག་ང་ཏང་རང་ངི་ཚེ་འོ་ཁྱེད་དང་ན་འཕོ་དགོས་ཤེས་ཅན། ལྟུང་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བར་འགྱུར་ཏེ། ད་དེ་ནི་ང་ཏང་དེ་ན་བའི་བཞག་སྟེ་ད་ཞེ་སྡང་ངི་མཚམས་སྦྱར་ཏེ་ཡང་སྐྱར་གནས་ངན་སོང་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་བར་ལྟུང་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ད་དེ་ན་ཅི་འདུག་ཞུ་ན་ལྷ་ཡི་བུ་འཆི་བ་ན་ལྟས་རྣམ་པ་ལྔ་བྱུང་། ད་ལྷ་ཚང་མ་ཞེ་སྡང་ནི་དེ་ནི་ཤི་བའི་གནས་སྐབས་ན་ལྟས་རྣམ་པ་ལྔ་ཡོང་ནོག་ཞུ་ནོག་འཆི་ལྟས་རྣམ་པ་ལྔ་ཞུ་ནོག་པ། ཅི་ཡིན་ཀ་ཞུ་ན་ད་རྟགས་པོ་ཞུ་ནོག་དོན་དག་པོ་མ་ཤི་སང་ང་ལ་རྟགས་ལྔ་ཡོང་ནོག་གོས་དྲི་མ་ཅན་དུ་འགྱུར་བ། ནམ་རྒྱུན་ན་དེ་ནི་ལྷ་ཚང་མའི་གོས་པའི་གི་དམ་པ་དྲི་མ་མེད་མཁན་མི་འདྲ་ལེགས་མོ་ནང་མཛེས་པོ་མཐོང་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ཞག་པོ་གོས་དྲི་མ་ཅན་ཅིག་འགྱུར་ཡོད་ཀྱག་མེ་ཏོག་གི་ཕྲེང་བ་རྙིང་པར་འགྱུར། ནམ་རྒྱུན་ན་དེ་ནི་མེ་ཏོག་གི་ཕྲེང་བ་ཚང་མ་ཧ་ལ་ཤ་ཟེར་མཛེས་པོ་ནང་ལྡེ་མོ་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་ཅན་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡིན་ནའང་མེ་ཏོག་ཚང་མ་རྙིང་པར་འགྱུར་ཡོད་ཀྱག་གསུམ་པ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་མཆན་ཁུང་གཉིས་ནས་རྡུལ་འབྱུང་བར་འགྱུར། ད་མཆན་ཁུང་གཉིས་ཀའི་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་རྡུལ་ཡོང་ཅེས་ཡང་མེད་ན་རྔུལ་ཡོང་ཅེས་འོ་ད་དེ་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ཞུ་ནོག་དེ་ནས་ང་ཏང་ལུས་ལ་དྲི་ངར་བ་འབྱུང་བར་འགྱུར། ད་གཟུགས་པོའི་ཁ་ཁྱེད་དེ་ན་དྲི་མ་མ་ནི་བཙོག་པོ་རིགས་ཡོང་ཅེས། རང་གི་སྟན་ལ་མི་དགའ་བར་འགྱུར། ནམ་རྒྱུན་ནོ་དེ་ནས་ང་ཏང་རང་གི་སྟན་ལ་འདུག་ཅེས་ལ་མ་ཐད་པོ་ཚོར་ཀྱག་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ཞག་པོ་དེ་ནས་ག་ཚོད་རང་གི་སྟན་ལ་ཡང་འདུག་ཅེས་ལ་ཐད་པོ་མི་ཚོར་མཁན་ཡོང་ནོག་སོ་དེ་ཚོ་ང་ན་ང་བས་དེ་ནས་ག་ཚོད་ང་ཏང་ལྷ་ཡིན་ན། ད་འཆི་ལྟས་རྣམ་པ་ལྔ་ཟེར་མཁན་པོ་ཡོང་བ་ནོག་གསུངས་ནོག་ད་དེ་ཚོ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ། ཞེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་དེ་འོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་འདོད་པ་ཁམས་པའི་ལྷ་བོ་ཡིན་ཀྱག་ད། ད་ང་ཏང་གཟུགས་ཁམས་པའི་ལྷ་བོ་སྐོར་བ་ཡིན་ཀྱག་ད། གཟུགས་ཁམས་དང་གཟུགས་མེད་ཀྱི་ཁམས་ན་ནི་སྡུག་བསྔལ་དེ་དག་མེད་དེ། ད་ད་སང་ང་ལ་ཁ་ཐོག་བཤད་མཁན་ནི་འདོད་ཁམས་པའི་ལྷ་ཁོ་རང་ཡོད་མཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཙོགས་པོ་གཟུགས་ཁམས་དང་གཟུགས་མེད་ཁམས་པའི་ལྷ་གཉིས་ཀ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་དེ་ཟུག་མ་ནི་མེད་ཀྱག་ཞུ་ནོག་ཡིན་ནའང་འོན་ཀྱང་འཆི་འཕོ་བ་དང་གནས་ལ་རང་དབང་མེད་པའི་ཕྱིར། ད་ཁོ་རང་ཚེ་འཕོས་ཏེ་ཆ་ན་མཉམ་པོ་ཁོ་རང་ངི་གནས་པོ་ལ་ཁོ་རང་འདུག་ཅེས་ཅི་ན་རང་དབང་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་རང་དབང་མ་ནི་མེད་ཀྱག་རང་དབང་མེད་མཁན་པོ་ག་ཟུག་གི་ནོག་ཟེར་ན་གནས་ངན་ལེན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་རེ་གནས་ངན་ལེན་ཟེར་མཁན་པོ་ཁོ